Lawngtlai area Bru Baptist Council ni soba wai-11 ang taoh wo Dumzau tlang quarter wo pala le tong ou. Chini kauma khe taoh wo chung ro nuh tongmo dei, Kchusoyang tong ou hing ye choung di hingmo se, bini kauma ni Bible msong mtang no lai ye chung taoh wo Isor ni kau khnalai ye pala le tong ou. Muza gboing broi, muza khongbroi chung khe bo Lawngtlai area wo khe tongza ou. Pastor muza khongbroi, Mengpoi muza, Saibo muza, Lunghaoka muza, akhe Parva muza, chung khongbroi tonglai za ou. Andra pho tini yo chung naisaolai ye, andra muza gboing broi chi phainai report sasu je chung nang rao naisaonai reception counter wo achouhnai rao maisaomo le bo de se. Saibo pastor muza ni ching ye joto phainai khrouh 78, Mengpoi muza ni ching ye khrouh 19, akhe Parva muza ni ching ye khrouh 82, akhe Lunghaoka muza bagra, yachaoh saonai muza bagra rao ni ching ye nang rao phainai khrouh 65. Chung joto suh maisao ya phung painai je chung report wo maisaomo rao le bo rao se, bo suh se. Akhe bo jo wo chánai dol gboing gboing muza ni ching ye pho tong ou. Brao chámo rao pho sasu bskang wo chung nai ni choung nai. Tini dei yo le bo short khe ye chung naimani khe ye chung choung ye tong ou. Ang report sasu rijam se. Ang pho slah ya, bo kan no nang ni uaingsouhma ang saingja ou. Taoh wo hor gonda 8, muna 9 lai ha, are pho mai chánai jo chung mai ya khou. Are bo ye nrao mchima sasu saing yam se joto no nailai na. Nrao joto chung maisaomo 244 jila maisao ha. Bo khui ye chung si ya, ka thang nai pho no tong samai ou. Abo rao le chung jo se si ya bo ye. Taoh wo brao khe reception counter wo achouhpai tong ou. Taoh wo nrao phaisa ye tong ou, chini malum lin chi ye.